Awe, ina cara inun ina kesah sa lanjut ni. Inun iti acara lanjut, nu sakawe. Manu dan lanjut lah. Pokoknya mahal lengkap dan siap sama kairi. Karena takam break musik dan takam melaksanakan hanya iru acara banyak. Nah, iru ini. Jadi persiapan hingka pihak calon mempelai upu ataupun hingka calon, ya sama mempersiapkan. Nah, iru. Dan kawan pangulu. Di tangan kirimu, aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu. Di balik temanmu, di balik punggungmu. Aduh, di tangan kananmu, racun di tangan kiri. Rudi atau Bapak Indra untuk menyumbangkan satu lagunya. Kami minta dengan sangat. Iya, silakan. Kita mempergunakan waktu. Oke. Sebuah lagu ya, lagu pop. Amun dangdut DJ kemudian dia lah. Mas Adin, dan kawan kasihan untuk bergoyang tuh Adin. Iti baru menginformasikan pada ya, kami untuk melanjutkan. Ya, berhubung waktu mewan siap atau wan hampe untuk melaksanakan banyak. Sesuai hari unte. Jam balu die ru. Oke, tapi sekarang pun gitu. Oke. Ini takam mamlahirnya. Itu kan perhatian pemerintah, ya. Upload. Kaya ku naman itu. Mantap. Nih, lanjutkan. Mantap. Kami bersih dan opor apoy dari anu? Bersih dong. Opor apoy yang ini. Sulit dengan opor apoy yang dari tampak ini. Arai. Hatur sama. Wani rumpang halani rung pulu epat butung amai. Lubak na nyaruhan rueh balu. Ari sama mani. Ni. Iri tutak ngirin nungpang nye kinam nu lah. Ekat lagi. Ari tamam nu kuhingang ku iti. Baik, kita tampilkan siapakah dia. Inilah dia, Bistayo. Miri, anu? Bistayo ngaran. Ayu jer lah, amai kurung pelepat, ada antu-antu. Ekan isa kaharapen tu ha dunia na utama yari. Iya. Anu kaharapen ha dunia ru, amau isa ne. Kami naan polisi andi tentara, sebelah kiri, di sebelah kanan. Amun sa siru, lain lagi sa siru, berarti itulah terus teroris. Ya, jari selamat pangantarau katuluh, selamat penaan rauh ya ma takam. Nih, ina ada pamataka bau lah, mun baru mati, layau herer lagi. Ya, itu lagi kau Yohan udi kalalat remen. Ya. Elang tamam iru remen. Ina kucapure ra isa. Hari iti naun na dia tau putang kutamai dia. Ya, ya. Aku dadah-dadah ma tukang kamera dulu. Maka malu kiraku magic eratus kiraku neh. Ada sa. Ni, takut, takut ina incel iti waktu tepas dia tu. Ria, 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 aku rawen asarai, nyampuran aku rawen katuk. Amun naun katuluh sa uras arai, ware alap aku ina sa jari nantu, ya, ya. Amun naun Kaya pu ina, panganra alak tarin nantu, naan sa aku kanang ama iya. Nuun sa aku na bere murang. Yai, aku nanu harap pangharap naun tabari sa harukan. Yai. Iru nia gubernur takam niru, iru sa bujun ni mama aku, tapi sa aku sumpai. Lagi weleh, karunien. Ni, aku pang malu, bere hanyu namuruk aku ngulah. Iyai, ekat hanyu ina haut badarangan rueh. Ina ni sa ekat hanyu sa tau namuruk aneh. Iyai. Ni, amun sa siti nanu rueh darangan, iyai. Hanyu kau mu enem, bro. Tau nu klirung ngulah. Iyai. Aku iti suci murni ulun, nelang marhati. Are, semangun. Lawe, kikira. Semangat, ada masih. Semangat, hanyu. Yai. Oh, hore. Yati. Hanyu laku hengau neh, tareh. Iya. Iya. Rengen, hanyu sa aku, Maria. Arti ni ru iyu eleh. Arti ni Maine Amani tata pelaksanai, selamat panalu. Dan selamat panalu pada Andre, aku pun manamu teka Janah Jari, akai. He ai. Jari palus ai kakiraku neh. Kaina iyu lengan ni. Matei anak kamani, oh. Kawewe hanang ku jangkeng pate. Rimut naun nan rawen atau makarindu aku makasungu, amun aku ngunu makaritu sate. Dami pengantin upu haut siap, balalu kami sulin Ibu Rian riak rayu rungan atini permisi era pitus. Die dami takam panalu, die balu kawan wawei ni pada haut siap nelang gincu here banit katuluh. Die sameh kawan upu bujang, sameh kawan upu walu, biarpun badarangan, silakan atini naan nomor hang aku na here ru. Ya, tapi kakiraku atini here ru pada rata-rata walu. Ni atini aman lekan borosan. Iyu ngalap kiraku neh. Apa ya dengan tu? Apa matakut sa here huan siap? Iyu, iyu. Iyu. Silakan. Baik. Haut siap. Ya. Engka pengantin iti bulung ana hiru pu kami ngalap atini calon pengantin. Agau kai balik buka. Nyampuran rawen kajang, ngalap kami rumbungan calon pengantin upu hampe apu putut banyang. Pengumuman ma takam katatuluh, tabah muneng ha tumpuk tahau taiti. Puang manutuk kiruk parandi. Siap, atini iyuh nelang kuangan. Haut atini ari haut hamega ni haut naan. Iru atini puang atini tibas ane, kami haut ngumum dan silakan. Sesuai ari perjanjian kemarin. Tolong Pak Damang, menal Pak Damang masuk ma yati. Kami ngundang Pak Kades. Sameh-sameh takam menyaksikan dati ni hawuang acara. Banyak takam hang karigai na. Pak Damang dan Pak Kades. Hampe kami ma putut banyang tunuk ma lali rantung, ya, ya. Amun puang hala hitungku, ulun niti kurang lebih 3.000 pasang mata. Ya, iti sa mata ini. Ya, amun erang kapasang, erang kapasang. Ya, ya. Amun ulun ni tau salah bilikan maneh? Ni tau nampot ni baya ni kawan la hengau kami jadi. Tapi mai her karinung kira ka hengau kami na. Ya, ya. Aruh amau yaru sa hengau kami na Alatala penitei Tuhan. Ya, ya. Mudah-mudahan anrau iti mandukung takam neh. Belum kai puat, musa kali teleh aman leh. Ni. Kude la suah sebagian tinanu sa sasat uran. Ni, tapi sebagian balalu. Ya, ya. Terima kasih. Atini ma hanyu pelaksanai ati haut atini mempercayakan kami sebagai arti ni wadian sanggar kubnut seni tari empan tau ita iti nganyak isahan setete hanyu aneh ma atini putut banyang untuk ma ilalil lantung. Ni inaku kliti sahuan kami manyanyara ma here padu mamantiran umum kanang haji, ma here buya panang putut harung manara sampin dudut, ma here atini padu tau ulun juat panai. Inaku haiti kanaan pembawa acara, bulu inun sa acara-acara takam ani per step per step ni. Merau kami kerasa dan takam pada atini rumung rama ipabawai wahai pada kerasa acara takam aneh. Terima kasih. Isa nami kesempatan ma kami sebagai neu pemimpin adat neu nampalus hawang pelaksanaan iti. Dewan kami nampalus hawang acara iti, ma panagaman takam katuluh kami ilaku tingkah atini ketua majelis neu mendoakan takam katuluh, rangkaian takam supaya sukses. Pabeng sesuatu apa pun hawuang acara takam, kesempatan minta perlindungan tak Tuhan Yang Maha Kuasa. Terima kasih atas kesempatan kami ngami ma ketua majelis kesempatan. Tetap aku nginni taati naan ina injing inun dan sebagai here atini yang kesemenan tau atini burung rintak kayaro. Tapi kami huan tau menanggapi daya inun atini huan ubek atini, inun atini maksud tujuan inun here ina narah ma tangan kami atau huan. Amun satau ni here iti buat balik mudi kayu. Puang tau sa manyarah, amun manyarah die tatap naan kami nempal. Atini hang hapa kami atini. Terima kasih dan kami tetap mengembalikan ma naun dulu. Terima kasih. Persilakan dulu ma yati takam dulu. Iti paguru, netangi ku sa paguru aja di nendo. Amun kami wadian nanu paguru ekat kaule bitung hampe balu. Balalu hayati kami nerau kawan sa petugas hang banyang, here padu mantiran umum kanang haji. Here buya panang tutuk harung, manarak samping duduk. Here padu tau ulun juat panai supaya inun, supaya tau die malaksanakan tugas here hang banyang yiti. Amun eau ma kami suling ibu riak ni, ekat hampe yiti sa dulu katawen kami. Da kami sesuai modal, aneh. Kami modal kami di meja tu, hairu sika modal kami ha di meja tu rupiah. Balalu lengan ku bolok kaliti. Abe, nini, mai naan, mai pai ranu hang wawang tuku. Hanyu mai pai makatuk, hanyu hang wawang tuku. Masuk mai, masuk. Tiro satu jua, mai pai ranu hang wawang tuku, atini ma tangah katuluh. Takut naan, daka atini maring maria, ang manyu paribasa iti rirat. Ranu atini, atini papayat ma naun katuluh. Naun ada gantar huyu, kuti nini here, mantan pacarku, ma naun nang karsan. Iru aku hei, atini nunyu hang kesempatan iti atini. Pai, pai, katuhiri. Iya. Tapi semua hal pada masuk kayu pasisip kato. Ari amun aku manarima tunang, sa manarima siru die aku puang tawakal. Balalu kamulek, ati naan ateluy. Ateluy. Ateluy iti naan rirat, naan guna ma takam katuluh, pabeng diwi lagi ati niru di sika ateluy. Daya inun ateluy iti, die takut takam miru. Inun iru naan ati maka atini tumung tuya, ang manyu paribasa takam ni, nyu takam atini milah nyaki. Atini habuak atini takut naan atini iru maka iti kami nitik. Kapai, hie hamen atini nyamak barang iti. Iti atini makai pamen kami, pamen sa iru rirat ni ateluy iti. Pakai nampan takam iru atini kaluar hingka atini iru. Jadi taati kami hamen atini. Aku dahulu atini dan parik ni. Kasih pada hingka sanggar ina ni, Maeh Pakat, hau lawit naun, ari ingkam naun tetap naun maeh ngabulakan serta ilmu basa. Jadi terima kasih dan takam sana baguna, puang ikatin raina. Mungkin hari waktu kare naun doa ma yati harapan kami. Nah jadi paner putika siru. Inun pun hawang kagiatan iti, aku maharap penuh dalam acara ada iti gangguan satu apa pun supaya hawang kagiatan rencana iti berjalan lancar. Apabila terjadi hal-hal sa puang na inginkan hawang acara adat iti, maka hang iru naan aturan adat ni, maka ni adat akan menuntut apabila mengganggu hawang hal-hal kegiatan iti. Jadi hingka aku Damang Kepala Adat atas nama pribadi, lebih dan kurang, puang berkenan, mohon maaf. Paner putika sa kairu. Terima kasih ma tengah-tengah rawah. Selamat panarawah manyalang kariwe. Terima kasih. Tau atini tau bujur-bujur mamparhati dan sesuai andri kawan paner ni ruhun atini ma takam katuluh. Terima kasih kepada naun. Nah, meningkat kamulek kami puang ampi mai rumah ina diran guna pasibahat. Ang manyu paribasa, da takam puang tau atini apabila takam ang ijung pasibahat manurut hang adat istiadat takam. Balalu hairu, da takam atini nyujuk iti, nampan tau takam atini ka paribasa, takam tau atini gatu lengan, atini takam mulai lagu, ang manyu paribasa, jaka tumet leut, ang manyu paribasa, kau tabuka degana iti pasibahat takam manyu. Maka yu aku siru. Balalu naan sangku dite, sangku lungkung, weah dite, weah lungkung, gula bulat diri bulat. Hiru turun-tamurun, samula hingka sadi manjadi atini tau atini ngupa hingka kawat atini lamurutas, ang manyu paribasa, hau tau atini mulai lagu hingka tainan, ang manyu paribasa. Atini masuk isa iti. Balalu kamulek siap-siap hingka pihak upu sesuai kapakat hingka malem. Balalu itati hingka malem kan haut mapakat hingka pihak upu supaya haut naan eau hingka malem tu, bula hawi hingka pihak upu. Terima kasih. Ya puang malu. Atini naan kesiapan pada harap kami tekad nyaksikan. Naun ka biasa ni inung pinung pinung. Apa naan masuk mai teh. Hiya atini ka pihak atini. Aku ti atini ma halau kai. Hiya. Iti dapat kai nanti. Baik. Aku, aku pengen sesak kalau. Balalu. Atini ngupak biasa. Kami ngupak. Ya. Naun ngupak? Naun ngupak? Ati ngupak. Iya. Lihat dulu. Ya. Saria karia karingkai, kayu basar uman Bali. Au takam ngotu wakatapai kilayang, pakai ni tumpuan bangsa sadi. Nah, balalu itati pertama-tama aku ngantuh terima kasih andi kaharapan here dan kahia pada aku ngantuh selamat jalan mapanahan rau matakan katun dulu. Nah, balalu sahu anakku paner pertama-tama aku nyurung tabe ngantuh sama tabe selamat lingu nalatai. Akira, inun iru lepu ekat ganta nilang artini uki niru na mau maksud. Namun hang amau aing mau maksud niru kami masih. Nah, amau langit pagar wasi ningkat lawang raulah kami na kami takut. Hapan. Balalu dia karasa dia huweni hawi naun pada. Kulu neng iko natini iya karasa pihawian naun, nyung diut hawi lungai galan tangat pihawi. Terima kasih, sa haut nami kesempatan ma kami. Sabujur ni kami iti, amun nai upaner jampa tarung iti sadasar puang tau. Rekenan ni da inun, hawi kami iti adalah ngunu anak aken kami hang iti. Pertama, sahuan kami paner kami hene ngantuh terima kasih. Hingka here huniyan haut kaiyuh hawi ma upuni ngan takam iti. Bahkan katuluh ulun rama haut cukup kumpul hang iti. Kami pada hene ngantuh terima kasih. Amun sabujur ni ru nien, amun haut takam nyanrengei tarung sarita. Hingka tuhi ya ru nien, sabujur ni kami hene ampun maaf. Amun kami istilah ni batutur, sabujur ni na sabuk naun na kami na ipulaksanai. Ina adalah tataku, ineh ni na adalah tuwari sindaat inehku. Iru sa sabujur ni. Daya iti, rekenan ni takam, rekenan ni melingkupi, daya ni atas iri hadapan takam ialah aken kami, daya kami huan tau, rekenan ni malu supan buahe, daya kami iti naan, rekenan ni sanduk pangalawu da naan ising enei. Ialah, amun andri kami hang iti dinun naun iti ialah kawan ya jari naan sulu matueh ni. Jari kami tutu mama kami, hintai ru masa kami, kami ngantuh terima kasih. Here iti, amun tau, here iti, amun hatek yari iru kana na janji naan sintak na atini manen malibu atini pulaksanai iti. Jadi kami tetap here iti, neu naun palus, atini hawuang perjanjian here iru atini inun atini tujuan na sangkar bena atini teman kerja. Iru sa tujuan nu. Amun neu naun tuu emah tuu tapak jarang tane ingar atini jaru pranya at. Bujur hanaun iru pulaksanai. Iyuh uneng, panurukat lating telang inrau pangadisan gulu kanar buat. Telang pehik maeh mapiang tahat gulu kanar maeh ma patunangan. Pitan patunangan hidamun jamu harum. Kendala ini. Amun jaka iti mengharap naun penting jaka. Nah, bulu ari ya naun laku ampa baik. Nah, aku terus terang puang sini. Gitu. Nah, di atas kaliru, dami ya naun haut kaliru, ini laku pambawai lain, aku terus terang puang sanggup. Ya, dia ini, saya kan lagi, orang yang kau nak tu dia pernah kau. Ayo, ayo, papat masuk papat, supaya makin lahit, boleh arati ayat itu. Itu babujur, takam bisa kumek-kumek, atini bukawe, sabangun ulan itu. Atini kami sangat atini dan kikin hai saya atini na kepala atini dengan kami narime. Bahwa ati kain na. Jadi hawuang kain na narime iru nien, bu naun aku ampa baik ni eau naun. Takam kuan atini tadi pabah kita minta kuat takam ini. Ngampa baik itu. Ni pante paya. Ina hi mama unung. Sawat kami atini mampalas atini takiti. Iti naan kami nurut na atini guru. Jari naan durung guru itu hayu kabangan kasanrengei. Ada naun ikut hayu pangulu, hayu pangulu mate aku mun kaiti atini hayu pangulu atin. Hayu atini ko atu ye. Balu inun na hi iti eau ni. Kami nga atini kai kakanyala. Atini hayu pangulu pinuk impan lagi pangulu pinuk. Haut atini guys, atini haut atini pangulu kaba lagi atini itu mani. Iru tegei kanu ada hayu penalakan hayu pangulu ko tampak. Sang jat ko hanyu. Balu itati pabek mai. Mohon maaf kabaya lah apabila huat nanti atau ada nanu yang rekina lah. Ada nanu yang kita ketemu. Ada nanu ti. Ada huat nanti ni badian dia yo badian canggara. Badian canggara tu ya apabila ina dia panggil papa jamak tu dia ada ni. Baru nanu tu ye. Baru itati haut tamat mangaji, haut masuk manguru, haut masuk lain muntulan muntulan bakat bantu hai. Apa yang kini kurang, apa yang kita tadi yang kini. Isa buai. Ayo. Hari panggung paribasa haut jelas takam karengei. Jika atini iru pasak amas, atau jika pagar wasi haut pangka. Atini iru erang katantak. Bahwa siri putih nur muka bahwa kata tunda takam sagar maga pandai. Balalu kesempatan iti masih naan angkeng pangmanyu paribasa. Pinai. Jadi pinai na pakai ko nyeru pinai ni punya duduk ni. Atini. Halo. Aduh, aduh saja. Aduh. Awe paruni upamajornen. Mate te atong lulu ibu lumung. Ine mate atong lulu ibu lumung hingka rupa tahunan. Ai haut siru. Mate. Saja ngabung bakir tuak-tuak mai ngandung berak, ngabung bakir jatuh puluh ngabung ribu lawe. Dari saja ngabung tuak-tuak pakai jalan tuak masalah bang hanut. Tes. Awe paniko ni. Jadi kesempatan iti, haut rekan kusue, hari aku netek, haut nanto, atini puang mandir basa aku masih pina. Tulis mesti ala Jawa dari Semarang Matahari. Aku bisa, aku jaya, kekuatan langit. Tulis mesti ala Jawa di Selawu kasih kulu. Aku bisa, aku jaya, kekuatan ulu. Mulai itu tulis sini pundut. Iya, data ikan entu, data ikan entu. Mula waris, mula waris. Rico Manirato. Dan kemulek banyak ina hau talipah. Ina hau hajat here, tobek maka latai iru ni. Jadi tolong ni paniko wari pamujur. Atini nuah ira itu atini sebelum here sanggar na yang palu siti atini. Jadi hajat here putut. Here naan main kuntau. Ayo na rueh atini pakai latai. Terima kasih. Pau hayari ha. Tolong kali pau hayari. Atei bunga ni. Irian ron rue salto mablak. Kami tetek masuk izin sa tama. Balalu pada, terima kasih kami pada atini ma seni bela diri hanya kuntau ru nen ru. Tati mungkin jarang-jarang mesti takam diri ati kataru kuntau. Si baan ru ina naan kuntau. Tepuk tangan ma here kuntau nen dulu nih. Hanye bati luar biasa makanya. Baik, pulaksanai atei. Inaku hanyu pangsabar hau dinongku. Dai inun aku pangsabar sa pere inun hindra haut. Ya, itu kapan haut. Hei, ini bak melangkah ahik ni. Tapi naan sa pakai menjemput hanyu pulaksanai atei dinongku nih. Baik. Hawe kapan ani babe kunen. Ari here lagi latu, inun saya orang dulu. Lagi bersurau. Wadian dadas, kawan huli daya winei dipersilakan untuk menjemput isa sa tama hampe wuang lagi bujang. Iya itamni tus wintang, umpe jumpun niring ume. Puang pada takam ngalunyu kabanyang, hawi takam haut natarime. Ya, inun niya dari laki penghibur na niya kaiti. Tetap semangat aku. Apa karasik ya runen hanwe aku tumak. Mah telu ni pukul balik ya sanang aku amuat. Anu, anakku amuat dengan yang hirainan ku pahau, anu baba? Anu malai-lai ku na hari. Kahit at magkakauhan, arai atei. Yun ang kumatan ku pa. Itu, kung kaya ku, hindi tabo aku mara. Kalau kami mau diri, inilah penampilan kami atini seadani. Yung bahukim. Saing wakai kau mili, sa siang erang umung tuak, wadian sa ngari kada nadari, amun na purung ngisik, naun na turpa. Makan ma here sanggar Maeh Pakat kabartika. Melestarikan adat budaya atini seni tari andri tandrik, atini kinsai, atini natantau daya takam. Inuna kesempatan saat itati. Terima kasih dia atas kesempatan dan kepercayaan nanyu teka keluarga besar kedua belah pihak, artinya nganyu kepercayaan ma aku untuk ngenei acara, nginsing acara atau memandu acara hang kesempatan karena itu. Nah, haiti sekaligus ma ibu pendeta sa melaksana kebaktian. Dan ansal itati kami menyerah sepenuhnya pelaksanaan hingka awal pertengahan hampe berakhir ni deh. Atas atini terlaksana ni kami ngantuh terima kasih. Kami menyerah ma waktu. Terima kasih teka pemandu acara isa nganyu kesempatan nelang waktu ma Majelis Jemaat. Sekaligus atas nama teka Majelis Jemaat andri jajaran ni, ngantuh terima kasih atas kepercayaan sekaligus waktu isa nanyu dan nalaksanakan daya takam, sekaligus kami ngantuh terima kasih ma ineh amah pulaksanai katuluh, baik isa kaiyuh hawi ansal itati atas undangan keluarga besar teka here Parendi dan teka keluarga besar here Amah Riuh isa ngundang takam katuluh supaya takam kaiyuh hawi untuk melaksanakan hawuang kegiatan-kegiatan nampalus kaingin anak buah anak tukui wat here. Maka ansal itati kami atas nama teka Majelis Jemaat ngantuh terima kasih teka pengenei acara isa nganyu kesempatan nelang waktu nyalah ma kami atas nama Majelis Jemaat untuk melaksanakan hawuang acara kebaktian isa akan nalaksanakan untuk kebaktian pemenuhan hukum adat. Dalam rangka pemenuhan hukum adat kedua saudara kekasih kita, dari kitab Perjanjian Lama Mazmur pasal 119 pada ayat yang pertama hingga ayat yang ke-8. Mazmur 119. Bahagianya orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang memegang peringatan-peringatan-Nya, yang mencari Dia dengan segenap hati, yang juga tidak melakukan kejahatan, tetapi yang hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkan-Nya. Engkau sendiri telah menyampaikan titah-titah-Mu supaya dipegang dengan sungguh-sungguh. Sekiranya hidupku tentu untuk berpegang pada ketetapan-Mu, maka aku tidak akan mendapat malu apabila aku mengamat-amati segala perintah-Mu. Aku akan bersyukur kepada-Mu dengan hati jujur apabila aku belajar hukum-hukum-Mu yang adil. Aku akan berpegang pada ketetapan-ketetapan-Mu. Janganlah tinggalkan aku sama sekali. Sedemikian jauh. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Amin. Kebahagiaan yang kita inginkan itu, kebahagiaan yang itu tercapai. Misalnya, aku narangan andri Hanif ya, dari Iman aku bahagia. Reno Trio, mana kene? Amun tarueh narangan ini, arai aku. Dalam pikiran bahwa cita-cita, apa yang menjadi harapan, ketika itu terwujud, seperti yang kebahagiaan itu. Maka pas kebahagiaan. Takkan aku sini tak tahu, aku sini bahagia kita. Ketika apa yang saya ingin, hanya itu kebahagiaan. Apakah ekat iru? Belum tentu. Karena sa narangan rumah. Ternyata tidak selalu apa yang menjadi bayangan, tidak selalu. Karena apa? Seringkali lain dengan sikap kita, dengan pribadi kita. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus memberkati, memelihara, dan melindungi saudara. Tuhan yang Maha Pengasih memenuhi saudara dengan sukacita. Dengan demikian, saudara akan memperoleh kebahagiaan yang sempurna di dunia ini dan mendapat kehidupan yang kekal. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Amin. Puang ka hadir, mungkin naan kataan puang karasa. Jadi, nomor karueh, tataku naan wawei, hi Natak, naan mungkin ma iti. Jadi, nomor katelu, aku, hi Pasungi, iyuh dapat ma iti, atau hi Tukahari. Iru barau, sa naun ngaat karasa. Ineh Mupu iti bujang, padahal na hupe naan anak Kupu. Jadi, iru tau na mangala. Jadi nah, bu nomor kaepat, ya, amah Rendi atau amah Siska, amah pangantin wawei ini. Jadi, hi Rendi iru panakuan, hi Rendi iru anak pangantin. Jadi, Siska iru anak nomor 2, sa pangantin sadi taati. Jadi, nomor kadime, naan wawei. Iru mungkin taati haut kurang lebih erang taun nanan takam, hingka takam katelu. Haut napanggil daya Alatalla. Nomor kaenem, naan aru hang Pangalambun, mungkin pada puang kaiyuh mudi, dan naan kandala. Bu nomor kapitu, hang iti naan Ineh Icek, naan hang iti. Jadi, hawang iru takut ina, kawan bulau sangit, di Paringin iti pupek paknai, ati paknai. Takut takam naan panalu, helang Tanjung Buak, puang pangataru. Iru jajaran kami, isa bere mu, hi amah, hingka hi amah, hingka hi ineh. Naan hang iti. Jadi aku ni lunga hang iti, hingka amah maupun hingka ineh, ku suku. Huang perkenalan ni iti, rueh kaulun hingka pihak wawei pertama, dan rueh hingka pihak upu. Nah, arti ni hingka pihak wawei iti bapaner, arti ni minri pertama maupun karueh, iwara rinting rihit, jaka tutur tunrek hingka hi Pa Rendi, jaka kan pulaksanai atei, jaka kan daup iwan, hingka hi Ineh Rendi pada. Bahkan hampe ma tujuan ni napaner. Amun ni haut, amun ina hi Riuh wan tiba wara, ati kuya Mariska. Memang diri ku ina iyuh uwi suhu, here na buhaket, namun akan na laksana iti empu. Amun ngaran perkenalan, ngaranku ngarauh na itung, daya ngaran ni hi Nalau. Jadi, arti ni amun hi Nalau iru naan hengau ni hi Layu, Siwai Buring, hi Layu, Siwai Buring, arti puang ku kaiyuh ngeney itah iti. Daya hie aru, mama kami naan masih pakai lalangai buah kuti, ialah bahasa asap. Daya aku puang kaiyuh hampe luput ina. Daya jam 6 kami naan pada, arti ni iru acara ati Jampai na pada, neu pakai makiuni ngatet nalanyak basiap lewengan nga babeat ni. Arti ni ialah mama kami ru. Iru naun barau nakarasa. Nah, arti ni, amun aku nutur ialah nini here ina, memang aku ti asli ni ulun Panarakan. Hingka tukang tumaner, hingka hantane iru nien haut selesai sesi iru, jadi hampe kebaktian iru nien haut selesai, dan dalam kebaktian iru kami keluarga hingka Ineh Rendi mengucapkan banyak-banyak terima kasih, terutama pendeta sebagai pelaksana, udi iru ma majelis iru. Jadi, huang haut selesai sesi iru, maka hampelah acara iru perkenalan, nah, dalam arti nampan pangataru. Nah, inun ya nampan pangataru untuk takam katuluh ni. Nah, karena inun padi ni nampan kataru iru, karena ya aken kami, ya hi Siska iru ina, mane ya hi Riuh. Nah, jadi ya pihak hi Riuh kami puang kataru. Nah, sebagian ni kami kataru. Nah, itu Ineh Rendi iru andri Amah Rendi muneng hang ina. Jadi irulah susunan dalam arti kekeluargaan takam. Nah, jadi ayah mai irulah ekat ka tau ku menyampaikan andri takam. Nah, jika naan huang pamanerku iru ataupun kurang, iru ataupun berlebih, aku helek ne laku ampun, laku maaf andri takam sa katuluh iru. Aku mengucap sekian dan terima kasih. Beliau hang iti puang hadir, puang hadir, ki pura. Andi ni kan, udi ia ipiok. Ada cakap tu, puang hadir lagi, aku anak ni. Ati umpuku, anakku. Kulo hinta hi ubek ni ne kisur. Aru nan hi bidung. Supaya naun karasa kami hawi ati, kami hawi baba kami puang mantir pangulu isa. Daya inun die here iru memang pada uweng. Amun yalu nukan pusaka agama harakat keagungan. Iru naan here kami ku uweng mai do kami ku sabu. Bulu die ma mantir tumpuk. Mantir tumpuk ina, ketua RT, kawan kaur, kawan BPD, hampe kepala desa. Uras nabe, kami huan uweng laporan. Tapi aku mohon maaf, daya sa huan 24 jam. Tau, bukan die, tamu wajib lapor 24 jam. Puang 24 jam. Bulu die pada puang lupa aku nabe ma kawan here pihak majelis. Ulun iru wara unu di bitu bentu bujur harus kala kaliman nabe. Ada naun sing yalah using ngiru nana yalah using ngiru nana kuku, sing yalah harimau ri uwaling bakas. Amun yalah kasturi kerubat sina, yalah kubur pandak ina suluk mari. Kami lagi atas nama Buya Putut Harung Menara Sapiduduk, kami mangkarasa. Yiru adie hamen naun mangkarasa. Daya inun die nampan takam mapakat sina minau iwara. Dami naun haut iwara kuna henang habul takam mapakat. Nah misal pakat namun die tau ruhui rahayu tuntung tulus, barak ningul puji ratu agung mansing, habul mawe uneng takam sirap sarah, hiru die takam hanggarayang. Bulu itati, ulun dihormat, kami hamen karasa. Inun tuhana naun manyulan umru, inun pintaka naun manun ruyan wulan. Hiru lengan kami hingka Buya Putut Harung Menara Sapiduduk. Bulu khusus ni si kami kata ni semua, erang kakau, unang walang sabuang. Sekian, terima kasih. Hang kasampatan kariwe iti pulaksanai lawit maupun riet ni kaiyuh berkenan hadir hang kesempatan artini kariwe iti hang uneng artini keluarga here, artini haut iti memang hang uneng artini keluarga pengantin dan hang kasampatan iti aku artini karengei bahwa hang sesuai andri artini nabaca bahwa hena naan artini ruang artini perkenalan dan aku artini memperkenalkan artini hingka keluarga Ineh Rio, dan amun hingka Pa Rio die naan ulut ni, da aku tau puang banget kalintuh jadi rueh kaulut. Aku ilaku hanye iru perkenalan hingka Ineh Rio aku, bu hingka hi Pa Rio ni die naan ulut ni sa karasa. Jadi aku iwara dahulu perkenalan ni iti. Pertama-tama ni aku artini iwara artini hanye iru merupakan artini sa ineh amah kami iti hiru naan lagi. Iti inehku dan iti artini ineh hingka butuk, hiru artini lat ineh amah kami rueh. Hiru naan perkenan hadir hang kesempatan iti, hiru ineh amah Ineh Rio. Dan kamulek aku artini jajaran ipulaksanai. Dan kami, minri kami hang saat ina antara lain mewakili hanye hiru hingka pihak keluarga amah pengantin upu. Sabujurni kami narama, sabujurni. Iyu, saada kami bapaner ni. Tapi daya hene haut tantau ka mudi, memang katuluh ni nien hawi, tapi hene haut mudi. Dan hang ina artini paksa, artini mamakai aku, artini da mamakai aku, butikas haba aku. Are, kalau here, are ni aneh. Jadi, amun here mada, apa radu? Balalu hang ina, amun kami istilah ni bakesah, jaka artini hingka nini kakah, bahkan ineh amah kami, kemudian lahu artini ma kami. Balalu iyalah hi Amah Rio ina sabanarni iru. Tuh, sa ekat erang pampang. Naan hi Amah Rio ina, rueh pampang. Daya inun aku ngantuh rueh pampang hi Amah Rio? Hingka hi Ineh Rio, hingka amah amat Amah Rio. Jadi, katantu hiru, amun artini makai artini inun ni aran urutan hiru, kira-kira aku tau, sampai malem die ari luput. Hiru ina angkat, ku hawi kalau jaman. Here epat, panaanak, pananantu. Aru, here darangan anri umpu ni. Here ya nam, anak nantu anri umpu ni. Hiru ai, terima kasih. Nah, saat iti, sabujurni puang tau sampai sa perkenalan diri dulu, ibarat takut inaun bujang. Terima kasih sa haut naami kesempatan ma kami hang saat iti. Amun hang ina katuju ku paner, amun banyak aku pehe. Da aku termasuk ulun ia. Kami minri hang saat iti amun iyalah tutun tunreng haut nawara daya pulaksanai kami nien. Aku iti amun ngaran tenga ni Hibel. Muneng, berdomisili muneng hang Uran. Haut narangan. Aru daranganku, takut ina naun bujang. Udi ye. Anak ni iru rueh, puang sa apungan. Hi Elma andri hi Manya. Jari puji syukur ma Alatalla panatujuan takam sangar kaiyuh ikumpul hang saat iti. Rekenan ni puang sa rekenan ni ngare erai, daya ari rama rekenan ni tutun tunreng, jaka rinting rihit, jaka pulaksanai, jaka ikat ineh amah haut cukup kumpul hang iti. Jari iru rekenan ni sa tau nawara, tau napaner hang hadapan takam iti. Apabila naan jajak langkah, tindak tanduk, paner puang maeh patut nasanrengei da makhluk ni ia alus ku ia malelen mate malada silu ati wangun ni asal neka. Ekat iru tau nawara, da kami hene ngantuh ampun maaf. Terima kasih. Atas nama keluarga hang iti saat iti manyarah ma mantir epat, ma pangulu isa. Hie pakai gantang panakar, dasing panimang. Puang tau sa kami iti, bulu hingka itati kami manyarah hie here pakai pangelu hukum adat takam saat iti. Basa kami ekat kairu. Terima kasih. takam katuluh. Selamat panalu dan mudah-mudahan takam katuluh hawang keadaan sehat. Daya inun aku ngeau kairu? Dan nanti nung kairu hawi pesisi selamat eleh. Aku takut tare lumpak kalalat nanti, kairu katakutku. Tapi mudah-mudahan Tuhan selalu melindungi takam katuluh. Balalu hang kesempatan iti artini takam katuluh haut sukup kumpul hawang rangka takam nampalus inun sa neu acara hang andrau ina. Balalu ari takam karengei haut, artini acara ina nien hawang rangka pipakatan keluarga neu menuju ma pemenuhan hukum adat. Balalu hingka pihak wawei, pihak upu, ipe lamu, artini ma takam katuluh bahwa haut pipakat ma susuk. Balalu ari nien lagi laku ijin hingka artini tumpuk natat, terutama hingka pemerintah desa Ulu Tampak. Balalu amun hang kesempatan ina, terima kasih atas artini penghargaan, neu nampan kami tau paner butit hang kesempatan ina. Amun ijin secara tertulis ada haut. Artini hang andrau ina ampe maki uni. Artini hawang penanggung jawab adalah di Pak Lup atau atas ampun besar ina hawang acara iti. Melalui hang andrau ina kami sebagai pemerintahan desa. Jadi iru serta kami nampe dan lagi kami atas nama pemerintah desa mengucapkan selamat ma calon mempelai dan mudah-mudahan acara takam berjalan andri lancar sesuai andri rencana takam dan kairu pada ma katuluh keluarga. Kirani yang kesep kami kembali menyerah ma pemandu acara silakan melaksanakan ina sesuai andri jadwal dan rencana kegiatan sa haut narencanakan takam. Terima kasih dan selamat kerja. Naan ulun pakai nyarah. Engka kedua belah pihak taati manyarah ma majelis jemaat, ma ulun panegei gantang panakar taati ini dasi panimok ma inun dalam guntuan malebak bakas bunga bairu. Taati ini hie sa haut napercaya engka malem di Merah, ma here majelis jemaat, neu pakai mutus nikah hukum adat takam taati. Hingga taati kami nyarah. Terima kasih. Jadi hawang kesempatan iti aku artini membaca isa, apa, isa nak hingga ina sama ini. Pakat mae. Jadi ini undangan kami artini sanggar pakat mae. Malengkai pangamodela ding sa mangalo arabatan tonga. Aku, hoi, nutuk. Tau di bawei? Ni lang sa aku mambujak. Ala arai ku rasa. Iya, iku de inang nutuk. Aku hentek tiap kali bawei te kumpai. Inun, jadi latu. Hanye bawei pakaune, inun semua hari tu. Aku narangan hanyu nari teknik sebab beben berat. Aku pakatal barat ku mama, mengarap nia pa baik yang ini berbeban berat dami narangan aku. Ya mama aku untuk muka jontak. Taing makai di balole, taing era aroyo ala, tangan kawan kami nyorok tabe, tangan kawan nyatut. Kami aku masuk di kayo nendro, di mo tao mo mahalo hai ko na. Ino ko na nang matupang kayo, paharos buwak mo yakin. Pwede aku. Eka aku tapakala hai ang nendro, di aku tumak ni aku nendro. Babaya masuk tumpuk yaw sino ari kaleh wawei, di lang sa siga. Ari, kutau sa mantak, kung barat. Sadang latu aku babaya muka, herek deng sadang urak, babaya sujak ninu. Sadang hape na tak, inun, heku nini. Kung pa dyan, kung masuk, inun nini. Ak, may sujak ku sa bakas pacar, kung light nini. Aku matu-matu hendak teriak ya lah. Aku hingau matak nu. Ai, ai. Mangore basri mutoto, lahi mama kalusa sangka. Kaluari mutang malemina, amunang katuju, mire kuang makata kamani laka. Angkat, angkat, makin malayang. Ina ani sahaja dia ke, arai dia ke penayak ngunyi giring-giring, agit dia para mana ngunyi lalui betul. Ama aku anak, anak kayo, anak ini dia, dia resep. Ni patua. Ni patua gumagaraga. Anak umpit na unsalay. Surung senu takajoko kajaba. Tapi beo makangai. Bala. Ati nang usahakan. Iti sa usaha jadi. Artini suka duka ni nang mengembangkan kesenian. Nanti kie. Wah. Kami tampil. Artini upah. Sadang kami ambil. Kalau ya iri taan musisi, kalau ya bawei iri, uleh iri taan musisi. Belum kawan pemusik, belum kawan batu itu. Ati poin banget tau leh. Ikan kakak. Tapi pakau leh. Belum muneng tapi kak. Rengko-rengko berat. Kadang aku latu hari kepak-kepak. Airing latu napi ni rekod ya. Guna ambar wawei dia sega. Ibu-ibu, mending aku ibu tadi dia apa lah dia ni. Wah, aku. Apa aku bilang itu? Menurutku itu yang salah satu salah. Anu, ini kayak tadi bapak lupa nutup AC ke sini. Oh ya, sekarang saya tanya Bu, ibu tadi bilang saya lupa tutup AC. Sekarang saya tanya, ibu tadi ada nggak lihat mobil Avanza saya parkir? Panas sih pada. Hari itu nunggu datang sama. Ayang mulur batuk no pinuntut. Kami ani anak kasanian, pasti hunrak ni kire ani untuk seni tari. Anak kasanian kami sanggar Maeh Pakat piu bahu, Maeh Pakat panamuan kasanian piu bahu penantamun dan budaya. Kasanian katamu pun mulai kalah mula. Namun kebudayaan katamu pun kalah mula. Muka aku sayo di aku. Balay. Ikaw, be, saya nggak mau itu. Tuan, sesiti, ya, keluar, be, ini, jangan mau, para, ayo, mau bawa. Saya jikat ini, biarpun pong taruh upu, abe. Ayo riak dulu, ini mun kayu dia tekan uting kare semua itu. Ayo, iya. Pertama-tama aku ngatur selamat panalu. Pakai ini awal tata pelaksana sanaan hang Ulu Tampa. Aku pertama kali bukannya hawi mainnya. Semoga takam katuluh sehat selalu, mah. Dan semoga berjodoh lagi ini. Sabi namin ni Ama, ano na kapag sa nai sa basing banak kami, ano mo ba anak ko po yung pada? Ano ara sa inun, ngundang sanggar kami lagi, hang Tuwang Janah Jari kami. Ingat ni itu ulah ayah ni. Hengkang terus, hengkang hati, hampe lemu pamayan ni. Baik, aku makadik irang ame inun, namun nelang tengah ialah gapura kecamatan. Sadang hampe belum makadik, engkau yuhat. Rueh setengah jam kami angkek amblas hang pungkur ina ni enau. Pungkur beringin, ya. Maadan miang nakore ulalu. Ada sedikit juga patah. Cek, satu, dua. Abang, bang, murah. Madam Pina. Minri dulu. Oh, tetet. Aku segah pengantin. Siap, bang, siap. Abang pilih yang mana? Tan atau janda? Selamat untuk Mama Pulaksanai, aku ngatur selamat kamalem, selamat bapanalu. Aku hamen nunti tekan naun dulu lah. Ina warna andrau, kuna kuning atau merah? Amun hie kaiyuh jawaban, tamaiku pakai naun? Merah. Hai. Merah. Inun? Mariang. Ina merah. Ina kuning. Mariang putih. Rueh warna itu. Senganan putih. Amun putih, keputihan. Mariang bisa kuning. Pero, oh, ari tutup begini. Kamu warna apa? Kamu warna apa? Iya, hala katuluh. Kuning, merah. Amun sa puang baandrau. Ang sa hala. Ayo, ha? Iri. Lola loli. Pakata. Baik. Pengantin, aku ngisah silsilah pula. Iya. Sadi, terima kasih lah ama pengantin, haut request aku menari, walaupun pang uma kaandrau hunien cukup bahagia. Daya aku hunien ru, eneng here. Tepu kalak, untung pang tepu pee, tepu tangan, tepu wulu, tepu urung. Lagi nolah, Sadi, Sadi. Ineh ku, Sadi, hamen aku na mihak untuk. Ini daya ulah anak mah. Bulu mihak untuk. Ineh ku hamen aku na upu. Hiyai. Amah ku hamen aku na wawei. Dami tiba ikon sa tiba hanye ulun hanye malahir, hanye nga basa takap na ipahet. Dami tiba ipahet, ayu ineh here, awat kaluar anak tarweri. Upu sa babay, upu sa babay, upu sa babay, upu sa babay. Dami les kaluar aku. Sekali ini bangkit. Ini na, bangkit keluar ini. Amun antu ulun jaman taati lo keren lo, produk gagal. Kalau kata saya. Tete, mana ini? Ayu, takam, kami mamai dulu. Au. Kami narah dulu. Au, au. Narah naun na ina. Ya, ya, pas. Narah kami malulaya urat. Mari, hala. Pigantaan kurie, hanye isa. Memang sa malulaya, aku mamai. Hala, ini na. Wala sa komandat, nasa or protes. Pigantaan kurie ringse. Narah kami malulaya, amun pigantaan. Parei guna. Jelas tak aku. Ina tak kau pakai taruh sisi kulit. Sama rapus. Ayo, Maria. Aku sakit, aku mau itu lah. Tatak empat banyak enam empat banyak. Simat na antuntung tuntuk, hayu kami pinu, iya habi la inu lanin, iya ku angi Kude lagi naan ilai. Kami hati muneng alu, alu hatang. Kali perasaan mulia. Dekat daerah ma ulu kita, dekatnya tadi namanya hingga kami. Kira amah na sebenarnya ini. Kira hanye pemahik luar biasa. Kami senyum kami. Hanye ngiri mampu untuk goyak kami. Iru bintang tamu teka bakti ina, Ibu Di Amelia, cantiknya Tuhan. Ya. Baik, ini. Baik, aku nantik teka hanye. Anu pun hala, rengi kunin rengi kami si kaya menjadi kami. Ya, here anu hendak yang kunin hari ini baik. Untuk hala, anu, ngerasa kuat. Kalau si penasihat dan lain sebagainya. Tapi eau here baru takam eau. Tentu sekali artinya anu titik terang ni kenapa nih? Nah eka, kalau pangahala sanksi ini, here bayar, here ati himat, amun lasi persiap kami, aneh kayak. Kalau secara, amun kita hari, Janah Jari. Janah Jari berarti para jelas kami yang apa, ya itu nggak pernah lupa orang. Dan pikir duit. Baru amun kayak Janah Jari, nah, ini namanya. Nah, eka, kenen eau here ran pahala, takam harus bayar, aneh. Nah, ina aku nyata aku bayar untuk mana ini deh. Iya. Yang ini aku bayar, pangulai kan, jadi kucing dalam karung. Bocor. Amun kairu, lalu inun permintaan minta kami, basa kami harus meki menghibur diri, pingar mau tiba mahanang. Iya, dia aku hari malu pada goyangan dengan lalu lahik pun aku tiba yang nanu-nanu. Mau tiba ngasih asik. Atau inun sa pamintaan meki kami, amun kami nya kan, di sana gunung, di sini gunung, di tengah-tengah bunga melati. Ke kiri bingung, ke kanan pun bingung, apa gerangan yang mau kami cari. Kamu sarus bingung, ngantara, sarung. Kau tau si kapenaan raunen hai tire rai ya? Wangke hanyu lah. Di kapenaan rau hanyu marai-rai baik. Ang kaiyuh hanyu duduk manis sairi. Kami katawa. Iya, siap? Siap. Ang hala, kakang utang, kakang utang, kakang bayar lah. Iya, siap. Aku bayar berapa? Iya. Pakai ini anak saya bisa pakai musik kaca usul mulai. Pakai ini pakai pulang bukan saya jadi. Ya. Goyang-goyang anak wayang, anak biar ngeke pare, buang ke patadong ganda. Kami turin timur yang kita isi neraka utara, saborong aja, eh. Tes 1 2. Aku iti pemilik brone. Jari pulaksanai iri dulu. Ya, hanyu Diang, lape-lape mena. Lape-lape si aku. Ya. Nih, ari naun rueh kelas 11 12. Jari hanyu mahadi ngantu nerau aku ina, ina nerau pak guru sakabe. Jari pak guru lah, anggaplah aku sebagai murid. Iya. Untuk malem iti. Ya, jari awat hanyu ngulik, Pak, ma pulak, ya. Diang ngulik namanya. Ngulik maku, ngulik ma sisi iti. Tau itu ya. Ya, tau saba-saba nyang Diang. Syukur, alhamdulillah. Aku dalam bahasa kayak pe tau lah. Jari, Pak, ya, awat hanyu manyawab sa sina, aku langsung to the point. Ai, ai. Jari dinung-dinung lagi, ngulik ma ahi Diang ma pulak ina. Ya, ngulik Diang ma Bapak. Ya, kawenan sa nyut-nyut ni, Pak. Kare bukul menjawab, hati-hati. Ai. Amun lagi ada sa lapas helang tanyut. Hampe bu bingung aku. Inun sa bujur, inun sa buhak, hati-hati. Amun hingka pangilianku rimut ni, ta isa iyai, tapi tau susuk ma daupku. Pulang saja aku, hitungan nih. Ari sabar tiau naun bakalan jari daup. No, masih kena deh. Haut pangke yang mungkin. Berarti lain, nane? Tau sa lain, mun karimut ni. Karimut ni lain. Nah, coba aja karimut lagi ya. Perok aku jari pangantinan tu. Iya, iya. Bagamat Erik B dulu nih, kuda malin. Ampun dulu. Sudah. Nih, berarti lain, nane? Ya, lain. Aku nunti hingka pulak dulu, takut cinta bertepuk sebelah tangan. Dan hingka pulak tepuk nu ilak yang beliau, nanu wuangnya. Jari aku nunti ma pulak dulu, Pak lah. Ya, silakan. Jari Diang, ari aku bupa ngomong-ngomongan ina sa ngaju aja muka aku. Tau aku sedikit dulu lah ari iru. Ya, jari Diang, mamane hanyu tau babahasa takam, ya. Propo teh hanyu bahasa polisi, nenung rupa luka kabut. Aku, ya, daya bahasa Indonesia aku dapat 4, nanu ujiannya. Iru sadi. Jari Diang, awat hanyu ngulik ma helang pakai baju ngurumilau, ilasa elok mamai pipik iri, hanye si iri sebagai pendamping hidupnu. Awat hanyu menjawab. Lain. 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 Tau aku, bedau pedih. Satu jawabnya pulaksanai. Sika siyo. Ari, haut tamang ngene rombongan nang kajana here mukiro. Berarti lain nane, lain nane. Kawe masih ada na jawab. Amun ya naun rueh sameh lain, batabe dulu naun rueh ya. Amin doa restu, ada kajulawah. Ya. Nih, berarti silakan marung tuh hari. Ya, aku ngene sisi tirak. Ya, ya. Merti, dah. Ari, nanu diak, yai. Ina ru, nanu. Andai dulu lah aku minum nih. Hang ina, nen ru uyuk ku here tuan rumah, ngampasuk nomor WA ku lah. Nih, alamat Facebook ku hairi, amun kurang, takihin kandan kami ya Rudi. Nih, hanyu minum nih, Ray Nadan. Ya, batabe dulu tara. Hie ngaran nu? Dasiani. Iya. Ada kajulama, hiri, salaman. Ari aku orang umak dalam kero. Hi Dasiani. Hi Dasi. Amun aku nak nanu hi Otoh kukuk. Hi Atak kukuk. Ya, Ama Hayati pakatarung satu. Kira ku aneh? Tak, demi Hayati, aneh. Ya, ama haina, aku hi Atak. Amun hayarang nanu hi Otoh, hera-hera. Nih, berarti kayak gitu loh. Hai. Iya, sakutnya rumah jagat. Iti sabaya aku. Jari diam tenge nu para ina, ada hanyu nenge para selain. Ya, kulik nama aku dulu. Ya, di remote tetap mamaku, iya. Dasar kau pokole mudik, aku na dia. Ya, resapi babujur lah di nomah, nyekele ina, inam ku dia. Ya, aheng tareh, saheng ku pada ya. Kau boleh acuhkan diriku dan anggap ku tak ada. Kulik mo ka doon. Tapi takkan merubah perasaanku kepadamu, Dasi. Aku mau Ada ritme. Ya, di. Ada, puang aku mo kero. Ya. Pangole mo di keo di da. Aku takut angkeng. Ya, dalam tamang remote ba iti runen. Ya, batabe dulu lagi tare masih sekolah, sekaweh. Lain teman. Kelas pire? Kelas 3, jangan repot. Mula salabah, sanyeri dapat lima. Sekolah kabe? Angkot tau. Hari buntuk ni kabe? Maka SMA sa SMK? SMK. SMK. Barat niput modal ku dia iri, ingu tangan wawei iru. Andai ku noe ngu wakan tongko. Oh, he SMK. Inu setare mai panalu. Oh, pena iti deh. Matei aku pangkuk kolot ni rasa siti. Ada, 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 ada. Klik dia aku, ada klik mere. Amun nanu hanyu ngulik mere, dia aku nanu luka. Ya, ya, remote dulu, ya. Jalan-jalan ke Desa Paku, tidak lupa membeli terang bulan. Klik mer, dadah dulu. Are, andaikan Dasi, hi Dasi ya nih. Andaikan Dasi jadi istriku, akan kugendong sampai ke bulan. Ya. Sadi. Iya. Berarti yang punya leher-leher sadi, gitu kan? Yang nggak sesadi, tau iya. Iya. Amun saya tadi, tapi ini agak baik sih, sesi hati. Agak lain. Coba kulik nu lagi mampulang. Dinung nu, alis ni bagaikan bulan seiris, are bola-bola mata ni bagaikan buah lengkeng, hidung ni mancung bagaikan buah jambu. Bola bibir ni mekar bagaikan bunga melati. Lain, mana kira ku? Amun semata yang ada remote ni aneh sama. Aneh sameh. Ekat daina agak baisi. Ulah lain mana? Nenek lain. Berarti pangalaman aku nanti matari aneh. Asik kasih niu, naan pakat. Iya, karena sama yang lagu buat taman tadi, cinta bertepuk sebelah tangan. Udah mau tak ada tepuk nih, lagi yang kena uhe, kira aku kebohong ya nih? Iya, hanye. Jari permisi aku nanti mau pulang lah. Tau sama-samanya. Anak, kulik nama tadi. Hanye. Kawe, upu kagak menebuk jadi. Hanye, siri jari pendamping hidupnu, muka tati sampai ke lalau. Aku menjawab deh. Lain, tau, hanye. Aku, iya, pada, iya. Jari lain mana? Iya, aku kayak jabat tangan ambil restu mana? Ari permisi lah. Iya. Ari ini yang aku balama. Pasti aku balama. Nah, nama nih. Ya. Jadi, amun nyala pepatah orang mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya, sayang. Andre. Wulu, amun aku yang karasa, ya sangat ragu. Jeni. Jeno. Jeni. Jeno, aku. Jari ya aku ada palawahan aneh, tapi pengen banyak acara ini. Itinan duit muni duit, laku tarima nu ada tekalak di sama. Ya. Pangirinan nomor BA aku pada, alamat FB kunaan betabe dulu tare. Ya. Wulu ina he lima iyo lah. Minalu e bakuan inseng. Orang bojo suka sabaya aku, tulang katarik lapo tau gande. Wah, tuti kanye, siati. Oi. Sampai aku hei menjawab. Dalanya na termasuk abang merat. Oh, ayo, mane. Kali aku banget pada. Yang meniru ari nale, tapi ini takam mandukung masyarakat ina, tapi ini bukan pembalap here. Ini ibarat motor yang lain dan hingan bersama lah, sakit yang antara bukan betul dua kapare, usahanya bersyukur, tapi ini mandukung acara ina. Ulun permisi, sakti lah, biar ini menyebar, ada, malalu dasar sahanya, sa rasanya itu kakakku ina tapakai yang lain antaranya, ya, juga yang lain tapakai yang lain. Menjawab aku neen bayar tiru, sama tak amen, itaru tanya lalak riak, bahasa berbere, ya, lepo. Ku hawi ma iti, palu aku aneh, kuna. Ya, ya. Yang kayak ini ku, ya, ku. Ini, kulo memang lakukan meminta kelingan ya. Tapi aku hari ini ku elon bro, pangarap ni sali ni kita deh. Kamu lama, artinya itu nanti, ya. Kamu pangarap ni dari Magda, ya, tapi aku jujur sampai di hati mau. Anu, iban dulu, buat suara ku aningan. Antero, lima kami sanggar kebel, pulang kelewek. Ya, emang panghalang-halang nah bunga ya. Nah, anak wawei ini neh. Hi la ngaran, hanye, aneh, be, aku katan. Jari aku anak parantau, hanye pagawai, ulun dasar, ulun jujur, ulun suci, ulun murni. Harap hanye. Aku tau sampai jujur, kan? Tapi akan jujur. Aku harap hanye jujur, jujur aneh. Be, bahasa FP membuktikan gimana hanye persoalan utang duit dulu, kan? Paling, hanye utang, utang duit aku. Hanye maksud ku, hanye utang duit pada persoalan duit tak aku lain relay, dalam kami na ba restu ma ani, ani lah. Ya, kami kayo berhabe sanyu da kami ku. Pero pelaksanaan itu hanye ibarat ni miji na aku tau adat dali. Ya, mangit, amun naan anak wawei, anu yang tiba bujang, tiba lato. Uinak tague di misalnya gunung perak alap kami sanggar Maeh Pakat. Aku kalau barang aku nah terima nanti palaku eh. Iti arti wujud doa restu here, terima kasih here, dan akan mengikuti acara ina. Jadi terima kasih. Kembali ke sana. Wah, berarti nak tak ba sepeda aja lah. Nanti tak halau sa selisih kurang. Baik saya. Wah, aku nerem tanggung jawab rumah doa, yang silik ku pada. Ya, ya, aku maaf, saya jauh, jauh daripada itu, aku rere, aku kai manyanyi sina. Ya, hanya baru kami ngasih. Ya, terus kayo pikiran dia pun. Baik, permisi ya. Ini sekan sana saya ini. Ini buka. Apa? Ini sebarang sis. Baik. Pelaksanaan ini sa pabalian kemarin gitu. Arti ni pertama kali lagi. Urang-urang bini. Tapi, baju pemasok. Nang tahan hanyu nakai sakula, nang tahan hanyu na sakai ulahraga. Daya hanyu guru, mungkin hanyu pada sa jari. Ya. Dari inun sa siti. Hanyu sa lain ngiran menjadi pada panghidup. Kami minum salib dari si mantap. Ya. Amun sa amau, ane tenga, ane same. Ekat telek naan sa laitu. Hanye ada mate, ane, anu, pabiru. Aku sama lelek mate ini. Oh. Jadi, inun kurang upang saudara tu? Keturunan Cina. Beliau sabuah yang keturunan Cina. Ada, iya, iya. Yung sa ulo. Iya, hanyu puang sa aku pangmalu. Baik, dami, anu, lain, pulaksanai nyata yena he. Ini, arti, ini, kami bulu na sambung. Hanyu samugala ina. Samugala niya. Ya. Sa ina ku samula malingkang sama saya. Baik. Yang sa bangun ama ku hie yiti. Wala sa aku hindi na maharap, macam kaya di. Kaya puang sa aku midi. Kada. Sa aku basa na yung manggupi aku. Baik, pulaksanai arti ni, arti ni lain kita nih. Aku nanti lagi. Hanyu selain hanyu sebagai pendamping hidup ini, hang atei sampai ke lalaban ni, mencintai, arti ni, dia dengan sesungguh-sungguhnya di dalam hatinya. Lain pada. Baik. Kami lain, permisi lah. Aku naik yang satu. Sini. Masih bersama saya, Ray Putra Jaya. Bapak ya nih. Hawi oleh aku memikiri cerita ini. Nanti ini aku boleh taruh amau. Aku dami atu, ekat haba ku ya ma putut, ma amau? Nah, dami aku nga. Hawi pemain voli. Ada aku pemain basket. Sadi musuh itu rata-rata tigas, ina. Ngimpi. Tenang sekali ya, lah. Ini adalah sebuah tembang kenangan, artinya tahun 90-an, yang mana tembang kenangan ini sering dinyanyikan oleh Shah Rukh Khan. Ini, daya inun Shah Rukh Khan itu artinya, apa sih, anak-anak bercita-cita ini Shah Rukh Khan, tapi sayang, artinya dekat Lato. Hanye itu sih yang Shah Rukh Khan, urung bapak, Shah Rukh Khan. Kalau main dengan tembang kenangan, ini tidak seperti apa ya. Mula hanyu puang sina ngantung naman. Hanyu mancintai aku, kanila ku. Iya. Perlu si penari latar nih. Pada sa kumaharu, kung sama hanyu hingka aku. Kaya karo, ha? Aku ngapa lah? Napitau aku na aku, ti. Inun sa ni Endra aku nguki he mahi panaman. He, ku hupan ka, mahi panaman. Tuli ningun mahi kumbumbo. Baik, ari pulaksanai atei aku, ngumpuli pulun jadi. Amin. Pulaksanai atei iti naan amplop, ane. Amplop iti, arti ni, peset hingka kedua belah pihak. Isa, ane. Kalau iti, aku payah. Aku na tayo menu. Kalau hie sa ngaran. Listing. Ngaranku baru DA. Jadi ngaranku DA, masadi ka naan DA listing. Aku pendek, ikan panjang. Ikan panjang, aku pendek. Ribut apa salah ini teman? Nga iyo kana iya mita pulau pareng. Labe anu anu ani bareng. Impanta ojari. Aku nunti, pertama aku nunti hingka hepat, ternyata ala. Ulu aku nunti iru, inun naun yang rawi, amun yang rindu rumah lah. Yang Eau kami ru di kusari katanya dan di latu kami kala ngumpul di barambut isi. Inun lah heni kala ya heni barambut isi. Anu heni kayak latu. Eau kami, eau ulun ni, eau kami amun utak isi. Asira. Pas, pas. Dia di depanmu. Hati rasa. Ku yakin ini semua perasaan kita, tetapi jangan kau malu untuk mengatakannya. Baik, kami langsung ai ulu itumpi kawe saka epat ini. Nah, ini kami dasar ini pakai pendamping ni, pakai na jaga, nah itu budaya lo, artini buka ini untuk bahaya. Senantiasa melindungi, menjaga hanye pun, artini kasih sayang akan tetap terjaga. Hanye baik, sering kami pakai dengan kami kita sampai selama. Ayo Pak, ya Bapak. Hanye kiti. Da kulik kaku isa mamalik. Amun eau nu hanye, wua aku nunti lagi harus keterangan, eau ni rumian diri tiba bapaknya, hanye men. Artini sa haut naan, artini hingka hanye rarimu. Lalu tentu sekali, amun hawuang aku membaca bahasa tubuh hiru mengatakan para penyanyi dua anak, artini memang iya, engkau iru. Nah, ternyata keterangan aru eau ni rumian dasar bujur. Nah, kita di aku nunti dasar bujur hanyu pakai melayani hanye, nah artini hawuang suka maupun luka, hanyu tetap melayani hanye hawuang saja. Hanye gue akan pakai mendampingi hanye abang Reno. Hanye baru ini. Minum semangun, tanya kayu, hanye menjelaskan, bare atau menjelaskan hanye. Hanye, ada hanye makan lagu takut. Iti dia dus gitu, minau. Nah, baik. Amun kakangan taun neng hadapan yang hari muka andre ge taun ini dari mulai taun hingka pulau hanye kami, hanye pulau ini di perjalanan yang muan anak duit makai untuk tidak, amun nanti tiga kunang dia pakai yang taun hanye antum di rumah petak dan orang paling banyak. Aku ini hanye neng aku puru kita tahu yang hatinya pun tinggi wurung, namun kayu di patang hukum di nang yo pagati. Walau aku nunti tikat nang amun manyung paribasa, ina naan hanye kakau muan anak duit hanye. Kayu haut nang kayu buntun sigara, ini jantang nirun haut eanu uwang karayet nirun kayu jarang kayu sendiri ya. Kalau aku nunti keterangan ni, dasar hanye iti barang namu. Dan dami dia namu hanye barang namu, kalau ini kayu barang ni anu kayu salah, tentu sekali kayu benar memang itu tiba nang akhir hanye, nang maksud tiga anak ibu. Pinah kalau tempat namun, nah ini tidak nang pada ingat. Itu sekali ini kayu dan nanti dan susah untuk kita mula. Kalau orang jauh kita kenal, aku pada pekerjaan, Bapak, nanti keterangan. Terima kasih. Kami nanti, kami nanti. Lalu, na sekitar lima tahun kita, Berarti amun aku kering tapi amun aku kering, ya aku. Teka bat tetei ada samu lagi ku aku teka peyagan. Bare itu puntu naun hati nila bahu mudur harus nang kaya. Itu puntu naun pada nila kayu untuk mudur harus nang mengundai. Wua aku menjelaskan kepada Bapak Bukit Tina ini makna kegunaan dan kaki tadi, kakau muan anak kena kayu untuk kita. Amun takam tau na ditu ani kala kakau manjang mudur harus sanyalang kayu malamang idup. Harus dasar ni nanti kakung dia pangkat satu ingin tahu. Takam melambangkan ini dasar. Jadi amun Alkitab takam pun pada dami hanye kayu atau mi mani dasar ni, takam membangun sebuah misalnya tembok atau ini pasti hanye akan sia-sia, akan roboh. Tetapi anu dasar ni pasti hanye akan kuat. Tentu sekali takam kata saya ya, biar na goyah-goyah ini tetap akan utuh. Ini daya dasar ni kuat. Nah, amun yang tingkat gunung ini yang sangku hanye tingkat gunung, daya lagi bakal sangku tingkat gunung, ukur-ukur ni. Coba nanti tingkat hanye gunung bayar tingkat satu ini tahu ina melambangkan gunung cita-cita nang batu anak ina. Takam mengharap memaknai. Welum na lani kata naik dari kunci nak kamu nang itu karena kakau bumanjalan bukan harus ang kayu malalumang idup. Ina takam memaknai, ina takam untuk melok namu. Mudah-mudahan kalau bitu ina pada bitu nanti itu nang mula harus mula. Mulut tumpang ini sampai rumah anak dia nang kali ucap sejak kong paribasa elok tirik wurung tirik patang kong ina dua pagati. Ina asin kata tuh tak raya kayak. Nah, balalu udi die amun natunan tau ina. Iti hanya na ang ringis buruk ni tu. Iti hingka bangsa aku sengaja ina tapi na maksud dan tujuan. Amun aku na tau ina nanti angkat tajak ina atau na napasak na ina hingka nilai ni 1000 atau anggap rero anggap terendah ni nilai uang terendah tapi anggap desa ina terendah nilai rupiah hampe ati ni sadak bahkan hampe ati ni paling puncak ni, tani jatuh ni mobil, ati ni terbangun nilai ati rupiah. Nah, harapan ni mudah-mudahan nang tiap unru, tahun unru, nege anak kuliah, bukan pitah nang unru. Amin. Mitah pendidikan untuk ulah nang hal nang gelar dan lain sebagainya, pengen aku ngarap, harus angkat gelar nang naik nama nang hau. Paling isi mana? Pada nanti nanti lah sebab aku kenal ini. Ini merasa hebat. Ini berapa kita? Bulu anu takam nang tahu jangan lampu ini mulai nang baku ina kita lah. Ina pada pakai narang inun nang mula bel. Anu ni ai lalat nang mula bel narang inun nang mula. Ni ai lalat nang mula bahu narang inun nang mula. Himpan nang kainung kawan yang kumat. Kawan kirang kumat tuan tu. Anu kirang kumat tuan pun mali pemain paribasa kan batang main anak kan dia ini tuan bebas tapi wilayah pemain baru ayo namanya dia namanya inun nang kawan jere main anak kan ulah ada nang lek nang tuan lebat batas ada nang pada ngaleo nang tuan Bandung ayo itu betul dan nang matu yang bisa ati ni maju. Ati perencanaan atau planning dia membangun rumah tangga. Bulu hanya hidup. Bulu lubang kamang satu. Pada kakam tangan ini. Ya. Kamang satu kamang kalayan kita teku. Pero kung nanti lu yang ini mau tentang ini yang banyak banyak. Bulu kamang satu kamang ini mani. Pada kita teku. Pero yang mau main ini tentang ini. Wala nang uban diyan sa siya ko, mga para kapilan ng mete, mga mangkat, mga bel. Mudah-mudahan belum nang kalap ya may lang alang pete na payo ilo. Mudah-mudahan belum. Tak pada belum nang kalap sangar mereka ang alang lali pati. Ilo sa doa nelang sinta harapan sa kapatulung na. Belum salalu, mahere pengantin roy mete, mahere lang. Ilo sa Minau aku pakan darah Papalo seni di sayur di labuan Rumung ramai di aman Masih tukai panglo ada di maat Surat pahala Belum nang jari jangan sakala Labah Kanaan menyinggung ruang anak atei naun katuluh. Hiruk aku atas nama saudaraku. Budi kamu lek, aku mantu terima kasih. Pemain mari bahasa elu renjah, suran anak nu elu kerwi bisa amun nunggu tegar. Amun eyang pamer anak elu saber, amun mana ina aku mantu hirup rukui. Istilah takam katuluh dan mendukung. Secara materi kami tentu puang kaiyuh mempelek isa pengisa. Tapi nila yang kurang, mitah iman parisaya kami ilaku dua ma Maha Besar Tuhan, sehingga inun sa naun na kami dalam yang menjadi berkat ma kami, dan tentu sekali pada menjadi berkat ma naun. Daya naun, selamat ati ni berpisah takam untuk sementara, mudahan takam panalu ilmi karena ini. Kacang pelisah, kacang pelisah tumbuh banyak di pinggir kali. Malam ini sejenak akan berpisah, mudahan jumpa di lain kali. Matai anak Mario, kahebuan kakau ari. Ari labah, takam yang berpelakang rau, takam tau pangasungu. Malam ini dia tahu kami mudi aru. Jari, ikat dada. Salamat kamalem. Kami ngembali waktu kesempatan ina ma keluarga untuk napas secara seni. Untuk ina kami foto bersama adik pengantin. Terima kasih, Mak. Aku memperoleh waktu kesempatan ini, Mak. Keluarga. Dah. Sis. Dah, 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 dah. Dah. Sudah, sudah. Dua, tiga. Sekali lagi. Bebas, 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 boleh bebas. Satu, dua, 10. Sekali lagi, sekali lagi, bebas, bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Oke. Aduh, hai. Ya, bye. Bebas, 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 boleh. Ini kak, ini kak. Oke. Satu, dua. Ya, siap. Cek satu, satu cek. Cek satu. Ayo, satu dua. Ayo, waktu ina takam mulai. Pakai ina, kayak ini. Jadi, panumpingan tukat 100 ribu, lanjung ume petan gantung 100 ribu, hai. Aku sa isa punya bayan kairu, buhanye lumah panumpingan tukat 100 ribu, bulu udi iru, lanjung ume petan gantung. Lumah panumpingan tukat. Tutup. Jadi hang kesempatan ti sementara ati ni pengantin upu, pengantin calon ni lagi huan pengantin, yang membaca surat perjanjian kawin nanti. Jadi hang kesempatan ti aku persilakan ati ni ma pengantin upu andi wawei. Perjanjian kawin. Yang bertanda tangan di bawah ini, kami masing-masing nama: Yusianto bin Liance, penduduk Desa Hulu Tampang, RT 05, RW 01, Kecamatan Dusun Utara, Kabupaten Barito Selatan, Provinsi Kalimantan Tengah. Selanjutnya disebut pihak pertama. Saya, Katliana Rini Susanti bin Kaut, penduduk Desa Hulu Tampang, RT 1, RW 1, Kecamatan Dusun Utara, Kabupaten Barito Selatan, Provinsi Kalimantan Tengah. Selanjutnya disebut pihak kedua. Dengan ini menyatakan bahwa hari ini, tanggal 20 Mei tahun 2022, atas kesepakatan kedua pihak, serta disetujui oleh orang tua atau wali kami masing-masing untuk dinikahi menurut peraturan Gereja Kalimantan atau GKE, oleh pendeta di Gereja Kalawangun GKE Hulu Tampang pada hari Sabtu, tanggal 21 Mei tahun 2022. Biaya perkawinan ditanggung bersama oleh kedua belah pihak. Hukum adat yang dipenuhi adalah sebagai berikut. 1, keagungan mantir atau dibayar oleh kedua belah pihak. 2, kebenaran, dalam kurung mas kawin. 3, lumah panumpingan tukat. 4, lanyung ume petan gantung. 5, tipak pisis giling pinang. 6, tajau kusi tuak. 7, sangku dite, sangku lungkung, sapak iwek, jamak weah. 8, pangadiwai. 9, tutup uban. Maka saya pihak pertama berjanji seperti di bawah ini. Pasal 1, saya mengambil pihak kedua menjadi istri saya karena saya sangat mencintai dan mengasihinya, baik dalam kesukaan maupun dalam kedukaan, dan tidak akan menceraikannya sampai akhir hayatku. Pasal 2, jikalau oleh kejahatan saya sehingga saya mengambil perempuan lain dan menceraikan dia, maka penyelesaiannya diserahkan kepada keputusan pengadilan sesuai dengan ketentuan yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang Perkawinan serta PP Nomor 9 Tahun 1975 tentang pelaksanaan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974. Pasal ke-3, apabila sampai terjadi perceraian, maka segala harta benda pendapatan kami berdua selama perkawinan serta harta benda bawaan dibagi atau diatur menurut keputusan pengadilan juga. Pasal 4, jika salah satu di antara kami meninggal dunia, maka harta benda yang kami peroleh selama perkawinan menjadi hak istri saya. Mengenai harta benda bawaan, maka orang tua atau wali kami yang berhak menerima apa yang menjadi hak saya. Pasal 5, jika saya atau pihak pertama berstatus sebagai duda karena ditinggalkan mati, bukan karena cerai, atau oleh istri saya, dalam kurung pihak kedua, dan berkeinginan untuk menikah lagi, maka harta benda saya bersama istri yang terdahulu tetap menjadi milik saya. Pasal 6, jika kami berdua meninggal dunia tanpa ada anak yang menjadi ahli waris kami, maka segala harta benda diserahkan pembagiannya kepada kedua orang tua atau wali kami. Jika kami berdua meninggal dunia dengan mempunyai anak, maka anak kamilah yang berhak menerima selaku ahli waris kami berdua. Maka saya selaku pihak kedua mengaku juga berjanji sebagai yang diucapkan oleh pihak pertama pada pasal 1 sampai dengan pasal 6 tersebut di atas. Untuk meneguhkan perjanjian kami di atas, maka pihak pertama, pihak kedua membubuhkan tanda tangan di bawah ini di hadapan kedua orang saksi, orang tua atau wali kami masing-masing, dan diketahui oleh Majelis Jemaat GKE Hulu Tampang serta Kepala Desa Hulu Tampang. Dibuat di Hulu Tampang, 20 Mei 2022. Pihak pertama, Yusianto. Pihak kedua, Katliana Rini Susanti. Orang tua atau wali pertama, Liance. Orang tua atau wali kedua, Kaut. Saksi, Teguh Agam. Saksi 2, Soto Mobi. Mengetahui register Desa Hulu Tampang, Sri Wahyuni. Majelis Jemaat GKE Hulu Tampang, Sukadani, Ketua. Membenarkan Kepala Desa Hulu Tampang, Waldi. Maka buka yang lain dulu. Nah, tanda tangan. 50.000 dan saksi Awud 40.000 dan tanda tangan ketua majelis dan tanda tangan kepala desa dan tanda tangan oleh register desa. Sa keturunan itu 80 jadi nabagi dua. Superan ko. Dua. Lagi, lagi. Oke. Ya. Kita mau bertemu. Manyarah, dia iti dia naan turus kutut, maupun turus malam, dia iti dia harus mencatat. Dan masa itati aku manyarah ma ini ketua majelis bahkan jajaran ni untuk melaksana hati ni hang turus tajak ini dan nama ni terutama ma ketua majelis jemaat untuk mengharusnya. Mungkin ekat kairu ai teka aku selaku pembawa acara asal ditati sekaligus manyarah ma ketua majelis untuk memandu hati ni hawuang turus tajak iti. Atas waktu dan kesempatan ni aku mantu terima kasih. Hanya iru hawuang pengertian ataupun arti teka turus tajak. Bujur nyala teka hang saat itati, nyala teka calon pengantin, bahkan hangka anak buah anak tukui, bahkan teka anak umpu. Terlebih-lebih nyala teka anak tercinta kami, nyala hangka hi Riuh anri Siska. Bujur here ina adalah sekolah amau, tetapi hawuang pengalaman, hawuang berumah tangga, masih huan uweng. Maka kesempatan saat itati, mungkin teka ineh amah ataupun teka keluarga, teka kedua belah pihak, mungkin here menginginkan suatu petunjuk, menginginkan suatu nasihat pandangan, nyala ma anak buah anak tukui. Hanya iru ma anak buah anak tukui wat here. Dia hang papire saat bahkan hang anrau kini akan laksanakan hawuang pelaksanaan pemberkatan nikah isa laksanakan. Maka hang saat itati mungkin teka keluarga ataupun teka ineh amah here kedua belah pihak laku uruk ajar, laku suatu petunjuk hawuang pamelum kehidupan wat here, hawuang here mengarungi kehidupan pamelum here isa wau. Amun hawuang sakulah here memang amau, tetapi hawuang pengalaman here berumah tangga here masih huan uweng. Maka saat itati untuk melaksanakan hawuang hal ina kami ekat menjadi mat ngakira sa iru. Ha belum tentu sa teka keluarga kedua pihak sa baheng pada anak buah anak tukui wat here. Dia nyingkap anak buah anak tukui here sakulah amau, ha mungkin eau here tau pusah hai na uruk na ajar. Tetapi berdasarkan kami teka majelis jemaat, ha masih nganyu kesempatan nyala ma here kedua belah pihak. Amun eau here laku na uruk na ajar teka anak buah anak tukui wat here. Haiti naan kesempatan nyala ma keluarga besar ma kedua belah pihak. Inun ka eau here, here nang putut anak buah anak tukui wat here. Inun here nganyu hanya iru si babuti si babureh ni sebagai tanda bahwa here laku uruk ajar ma anak buah anak tukui wat here. Iru leh isa paner teka kami dan hang saat itati kala isa haut na paner ataupun isa na tentukan, ha mungkin naan teka kedua belah pihak. Hie isa pakai maner, hie isa pakai ilaku bahwa anak buah anak tukui wat here laku na uruk na ajar, laku na tutui si hundru bahwa anak buah anak tukui wat here masih huan berpengalaman hawuang berumah tangga. Nah, saat itati kami, hangka majelis jemaat, ekat tau manyarah ma kedua belah pihak, kalawe sa ahek here, dan kalawe maksud teka keluarga kedua belah pihak, ma anak buah anak tukui wat here. Itati waktu ela kesempatan, nyala ma here kami persilakan. Terima kasih. Amun nyala hangka malek, na pakat, hati nyala pulaksanai kami panik, hangka hingan. Amun eau hangka malek, pakai iwara iru. Pakai laku na talanyap, laku nasihat pandangan, nyala ma anak buah anak tukui kami. Haiti, nyala hi panik, pulaksanai kami. Aku kalau langsung nunyu hanya, kalau biasa ni, terima kasih. Halo, assalamualaikum, kalau pemenuhan hukum adat isa haut selesai. Kira ni, aku nerang jadi tenar lah, teman. Bang Gajul sehat, aku takanan, kau jatuh enem puluh. Iru. Lalu, iru, Pak, sampai kan jatuh, iya, aku kalau apa bapaner. Dengan keadaan umur ina haut, pasame haut, makai bulus. Nah, iru arti ni aku pakai kaju bapaner, kaju laba. Inun isa na kesempatan ina isa na paner daku, kami hene ngantu terima kasih tatap. Takam mangumpul kesempatan iti, hanya iru isa sangat antusias aku rasa. Takam harung lewu, muneng hang lewu ina. Aku puang pekaju hapal ulut ni. Ekat naan aken bukan Riuh. Balalu hawuang kesempatan iti, iti naan duit. Kairu kisah ni. Jadi naan duit iti, kedua belah pihak. Kairu hanya na pres mada balalu na percaya aku sebagai bapaner. Idong anak niru ilaku hingka ineh amah ni, hingka takam sari katuluh, isa na berkenan ngarawah kami, sekaligus ngarawah calon pengantin rueh isa naan hadapan takam. Puji Tuhan, rupa ni takam kaiyuh berkumpul bersama. Hang kesempatan iti, balalu haiti naan duit. Haiti naan tercantum, anu duit ni hingka anu, hingka wawei, balalu naan 500. Balalu hingka upu, naan 500. Balalu jumlah ni, anu, 1 juta rupiah. Kairu hanya, ada ekat 1 juta mah rupiah, ni berarti duit tu tau puang payu. Itu ni sa he, aku bapaner kesempatan iti, dagana aku puang pekajut latiru, mudah sa bi pakarsa tau nanti. Dagana hi Pa Riuh iti, iti ani sambuk kami. Iru hanya kisah ni. Late balalu, na sa hawuang selanjut ni late, mudah sampai kersa, na ibarat mabesa pakersa. Jadi duit tina, iti bangun ni, ina amah ni tata persena naun, ina amah naun, nganyu, inun arat ni iru, pakai ilaku, kairu hanya kisah ni. Balu amun tutu si unru, nien hau. Dapat senai kami ialah ketua majelis. Aku puang tau, masih ada lagi tau kapan yang tadi. Ni aku puang tau sa ka pelatih ela aku melujuk kau matu siru. Balu duit ina na pakai kami ilaku. Pakai ngapiharuk kami yang iru di ita meluk ni. Here tu sukat dukung pemeluk ni. Hingka anrau iru ni here naberkat daya Alatala. Nabedam, naberkat daya anu, inun ngaran iru, pandeta. Daya nasetujui daya Alatala pandeta Tuhan. Kaya tu ni. Balu ni, kesempatan ini, iru ni aku ilaku hingka naun katuluh. Pakai nama, tina sabujur ni. Jadi, tamahak iru puang himat tertentu. Inun iru putik, inun iru bahai, iru adalah haut kepedulian naun terhadap here rueh dan kami sekeluarga besar, maka seperti ina. Jadi kira-kira hampe anu ai isa tau kami paner, nah iti amun naan kekurangan ni naan pelaksanai kami. Tau kira-kira aku tak tau dah bahina dah teru. Dah kena naan hangka kawan aku iti, iti hengau. Hengau ku isa, isa paling anu, mulia, pawati aku. Haut karasa jam budi jam 5, dulu hari jam 10 kembali ulah, dia tanda tanya. Tapi ternyata, sapu ni raga, dia nanti, dia pakai, dia kembali. Jadi ternyata, balalu udi iru hawuang kehidupannya nama penginam. Ada apa kan nama? Pikiran kata teluan. Pertama hari kemarin, itu adalah sebuah kenangan. Hari ini adalah sebuah kenyataan. Besok tidak harapan. Hampe kini kaya pudi, kaya kenangan. Atau ini nyata. Sampai kini tidak kaya pudi, jadi kata orang, kira tak kaya orang. Jadi sebiji hidup buyari kawan ke. Jadi yang luar. Jadi, ekat iru sa panaku kami, hanya yang dengan kami katuluh sa iti. Iya. Aku, Tapi itu di sini ya, sa pula. Kayak muli jam 8, muli jam 10. Itu kayak muli jam 2, muli jam 2. Jadi ya, ini sama satu. Kaki lu setahun sampai hari aku, atas kurang dan lebih ini, aku karuwe aku pada mengundang naun, namun kesempatan kali kita ya lo. Ini ngantale, ini amun bangi itu. Ini boleh ama asti, jadi ama naun karasa. Dia hanya setiap menaikkan ama yakni, orang dia itu nama masalah. Jadi ya ini ya, purna acara ya lo, aku main dia. Jadi kali suara apa? Dan acara akhir ini, ya orang kaku. Yang bertiga di sebelah dan aku. Bukan lupa ada di nama semua, aku naik itu. Yang lain orang itu, ayo tak yang dah kaku. Sekian, terima kasih. Udah gitu juga mantan. Satu, satu, satu. Jadi, pada ini pamer ya? Pada iri amun bapak narape naun rama katu juet ku iri aku sa pada iri ae rumpok patok pada ilawang ini sa patok sukun. Wawe, opo manubo, wawe, mabini, ringin nirekan, nusi turusku, bukti aku umabere tui. Pantin ruwe, ganyan tatay, biar uyo tahalenu. Ringin nusi turusku. Bukti aku uma meres tuwi. Iya patudu babaju adat, nilang lagi ijari pangantin. Naon ruwe haut bayar adat. Malen keuni tasarah naon. Mayo ale, aku pakot buka pindah aku kaki. Itu ya, itu. Ada sampai pajak artinya. Kuna anre dulu yo lah tutuk, kuna lagi ngantar. Biar urut lah tutuk, nu siti. Gare akong sa hotel bus, hingare ha pulau luya. Jadi naan, nanu, iyuh kami namutik berundol. Iya, jadi aku sama mantan ipusuk, jadi takam na basuraru apa adanya. Amun hanyu ngajar, amun kami jari kuli ulun, nah pepa ka uleh. Jadi kehidupan takam na status masing-masing, jalani kehidupan masing-masing andri tulus dan tabah. Jadi iti naan duit kami andri mama nu, naan hi Ikus, naan hi Umu. Jadi hi Umu ku iru, nanu, dinang nu iru ni Lalunir. Amun aku mama kelas 3 aku pindah. Iye sa guru ku mama, urama amun iriu. Ari mama ini iriu nanu ini maraak samula amun nakal. Jadi here ka imate itung hanya membaca, aku nganu surat putih ai. Hayu mambaca iti inun mah. B E, B E, G I, G I, T U, tuk, inun iru? Senu butuk ya. Lawi tuku kataruen, anakku, jari hanyu ninung iru ber kaawe iru. Amun hanyu anu, hanyu sa pas pindah miati hanyu sini. Ada hanyu sa ang nagur pepe pakasa tasarah hanyu. Amun haut jam ni panaun. Jari naan pada iru hi Ikus ku iru, ha iru ha tiba kelulusan. Ahek niru aru tiba la atuwir Tamiang ahek ni SMK. Mudah-mudahan dua naun pada mitah anu iru, iru pada kaayu melanjut mayaru, kamura amah ni pada berusaha, ya pun kahanye mudah-mudahan sa tulus keinginan ru Tuhan memberkati. Jadi iru ina duit, amun naun rueh ninung, hampe ang sebanding mengaantri makades sama riang eleh. Tapi iru leh keadaan kami apa adanya. Balalu ekat iti da aku sadi pada ang tamat kala naun sakula. Itilah, ada budas naun nangalis. Pertama ni, naun nyanrengei paner ku ni malis, ahek naun namasuk makunuk naun. Mabe ahek naun sabujur mitah duit iti. Iru pakai naun nyanrengei inun sa napaner. Bahkan here teluren haba paner. Mudah-mudahan naun rueh iru sehat selalu, bahagia selalu, nyanrengei inun uruk ajar ulun matueh, supaya ke depan ni naun tau lebih baik dan sampai maut menjemput tidak akan terpisahkan. Amin. Terima kasih. Balalu ante ina aku uma paner butit. Neo ni bul anang kay dok diam termenung ritu, mamikir inun sa akan terjadi ka andrau iti dan mamak ini dan seterusnya. Napikir here rueh kemungkinan mayaru dia inun. Dia puang muda here maharok hang bukit cinta, ang puang jodoh sa kita ni. Tanya liku-liku, puang bukit putih-putih, dia ku ninung keadaan andrau malem iti oleh nganteka mati puang putih-putih nunrak segala sesuatu. Nah, dia inun da kita ti naun rueh ganya te, aja ku muna hang ganya ulun ku kala ulun sadi, here rueh naganya, atau kayu ngapat pamaradu undru, bijar ira raya wulan, ngapat kang kasituri, bijar kamang ne punra. Kayu here rueh na kala batung mira putut, telang nasalukan lawi, kayu ipakulun tunun di kaganap langar, kemungkinan aku pangatuh atei hang atei kami baktu iya manusia here rueh. Ekat isa paner ku ma naun rueh. Ati ni sula panta iya ita buare re. Te buat juga kenang ada ina naun rueh. Amun huan mini duit ina pakai ni de miti ete gelap bangun pesuwe kabarik pinggang. Iru harapan dan cita takam, katuluh takam. Ati ni menghidupkan rumah tangga iru, naan buat cinta sa pertama. Iru sa pertama antara takam. Sekarang membangun segala sesuatu ni berjalan tadi secara serenton. Iru ekat mana iru dengan ini duit kami. Apa yang apa nih? Ini ekat ni, terima kasih. Terima kasih pada maina ma nyiru aku pada maina ma dia rabu kasih rueh. Aina rosa lagi apa mamale. Jari haiti nyiru aku pada mai kasura. Aku pet naun rueh na panalu nyala baku erang kaubuh iru. Lalat ada naun rueh aku ngaraba-raba nia erang kang lalat, ada naun sudi-sudi, ekat iru kesen dan iti aku naan nyiru babutit panto. Tukat naun rueh latung iru, hanya ngaraba nia, takut naun rueh na panalu, hanya erang kaubuh iru baku kan. Jari aku naan babutit. Tukat naun rueh musit, musit, kalau bisa mit. Naan duit ku ina butit, la iyuh ku makarit erang pulau sabit. Terima kasih. Terus, jadi aku kesempatan aku ti pak tau arti ni nganyu. Daya naun, daya menurut aku amun ini nguruk ajar urut. Jadi aku ti uma-umat arti ni hingga sa here tak kamu makai paner here dahulu. Jadi awak kesempatan dan kebetulan pariu ini udah kaji ote ini urusan turus tajak di aku nya dahulu. Aku lagi tiba mara ai aku mambaca, di ina baca ekat ni. Takut tidak kereta. Jadi aku mambaca arti ni turus iti, sapanya kiriman dari ini. Pertama ini hanya ru hi ineh Anang, 100.000. Ayo. Hi ineh Anang, hi ineh Dijah, hi ineh Inggir, hi ineh Ayus. Ineh Roai, ineh Kucak, ineh Idang, ineh Eti, hi Pa Eti. Hi ineh Ayai, hi Pa Eti, hi Pa Hari, hi Pa Hari, hi ineh Heri. Pendeta Elena. Hi amah Ada, hi ineh Biru, hi ineh Kasit, hi amah Hari, hi Pa Elen, hi ineh Kuret, hi Era, hi ineh Riwis, hi Eti, hi Panguh, Picet, Riwis, hi ineh Rusi, hi ineh Rupik, hi ineh Bedak, hi Eta sekeluarga, hi ineh Egi, hi Hetu, hi ineh Ikawit, hi ineh Iki, hi Pa Sita, hi Pa Boye, hi Pa Delut, ineh Delut, hi Tegu, hi ineh Ata, hi Pa Desis, hi ineh Ribung, hi ineh Ria, hi Payu, hi Biru, hi Herdi, hi Jelet Gusnadi, hi Panguh, hi Anang, dan terakhir naku, hi Pa Sidi. Jadi jumlah duit ni hanye ru sehene ati ni, 5 juta 150 duit ni. Iru jumlah duit ni, sehene ati ni, 5 juta 150, de bakus tah 100, ekat. Kesempatan jimat bola bagaimana? Ya tapal dia takam dan inun isa na bara, inun isa na bara dia kami hang saat itati hanya iru hawuang kata tuluh, hanya iru baik, hanya iru mabalik mabila, bahkan petunjuk petua, isa na anyu dia ineh amah pulaksanai kata tuluh. Kami rasa cukup puas nyalah ma calon pengantin rueh, nyalah ma anak buah anak tukui, istakam kata tuluh, isa saat itati sedang bersanding hang pena-pena ataupun hang hadapan takam. Labih hengka nasihat pandangan iru, masih naan hanya iru, na anyu dia ineh amah pulaksanai kata tuluh barupa duit, labih ka hanya iru nasihat pandangan, isa sampat kami mancatat ataupun isa haut mancatat hang saat itati, hanya iru kami puang ngantuh ulun ni dan haina sikanaan pakai naun rueh kadinung. Balalu hawuang hal ina, amun naun ninung ataupun naun ngitung, nyalah hi riu. Amun ngitung teka hawa mina, ngitung teka awat karawah here ineh here amah naun. Naun ninung ulun isa naan haiti. Balalu tau jari nganggur ku pengatai kunuan naun. Hawuang pamelum takam murunsia iti memang saat-saat iru. Kairu sa aku, si Mat ni. Naan sa upama ni hang andrau iti naan, hang andrau kiuni tau kuwek. Nah, hawuang hal ina, ha kairu pada nyalah hang saat itati nyalah hawuang ina, hawuang bantuan kawan ulun matueh, kawan pulaksanai, kawan ineh amah ina. Balalu ada sa naun ninung ina, balalu mandak ina. Balalu dia hawuang kia karaja, awat karawah naun anri ulun. Aku ina balalu palus ngajar, nguruk ngajar naun rueh. Amun sa nyalah tutur tumrik, nyalah ma naun rueh. Ha, nyalah sa iti hi Siska ina, hangka itak naun iye. Itak naun iye, tabari sin raat, dia aku. Balalu kakah dia naun, belupa isa hangka itak Riu. Nyalah aku ina, itak nu iru ulun Jaweten. Dinung ku re naan iru here tutu mama nu engka Jaweten. Anak paheli. Nyalah here nene, iru nene, iru buah daup dia aku. Baik here ineh nu iri nyalah pulaksanai dia aku pada. Balalu hi Pa Riu iri pulaksanai pada, kami na sameh pada, kami na sameh ipulaksanai eleh, uras pulaksanai ku eleh. Nah, hawuang hal ina, amun naun ninung nyalah ka awat karawah ulun ina. Ha inun sa iya naun, here ineh hie, amun ngarawah here iru, nganyu upama 100.000. Lar sa ulun tapi ninung naun cetar na. Ha inun, sekat nganyu upama lar 20.000, 30.000, bahkan eka 50. Halabi tatu. Nah, amun aku ngitung awat karawah nyalah here ineh here amah naun, puang kami, aku pokok ni aku atas nama teka kami pribadi, puang kami kaiyuh mambalas nyalah budi jasa nyalah here ineh here amah naun. Tetapi hanya iru, eko nen ada na bandingkan kala iru. Naan saat ni takam ranu lalem, naan saat ni siru kuwek. Nah, hawuang hal iru, naun seandai hawuang naan gawian ulun. Ha inun, sinikanya hampe kuwek ala naan. Ulun aru nelang kapateian, nungarat nelang keluarga. Hari, puang ku kaiyuh iti. Matan hawi pero ada budas naun amun kahiye. Nah, isa na dinung ulun, puang ulun ninung awat karawah bantuan naun. Na dinung ulun kahadiran naun. Dinung naun nyalah ineh amah, kawan pulaksanai, kawan tumpuk natat. Hampe pang ku iyuh ngantuh iru hangka awe hangka awe, hene niru neh. Iru maka nyalah hangka ina balantak aru hampe hujung tumpuk, ulun rama. Bahkan sapida mutur, bahkan hie-hie, aku pe wahai pakataru. Nah, hawuang hal ina, naun ada ninung hawuang bantuan ulun ina. Naun ninung kalaawe awat karawah ulun. Naun ang karasa hawuang kasulitan hawuang awe pun sunah naun hawi nengau ngarawah ulun, kia karaja ulun. Dinung sa contoh nyalah here ineh amah naun. Baik ineh amah wa Siska, baik ineh amah naun engka hi amah Dio ineh Rio. Amun nyalah here amah nu iri ane yang mawe Ranu Tundrang pas iyuh ang hawi. Nah, dia inun kairu, ha, iri sa jari contoh ma naun rueh. Puang here mamikir inun iru hadit inun kalaawe, tatap here hawi. Kairu pada nyalah pulaksanai naun. Baik ari hangka hujung tumpuk, hangka hujung dunia. Ari hangka daerah Sampit, Pangkalan Bun, bahkan iri mama nu bau hawi ru neh. Hangka Jakarta nu masa. Iru puang tuli-tuli hangka Jakarta iya ru ari. Itah langit jari hangka Jawa ari ka awe ka ari ngat di biari. Itah kasameh ari itah langit jari. Tapaksa hawi biati dia hanye bahate bahrai bahajat, nyalah dia hanye kaiyuh kapasangan dan kairu pada hate doa here mahi. Dan udi hie hang saat itati ina hairu jari beban naun rueh. Puang sa beban here ineh here amah naun sa siti. Iti beban naun rueh, hampan naun rueh tau kaitung budi jasa ulun matueh. Isa haiti naan tacatat, hanya iru ulun matueh nampuku, namputut naun rueh. Hanya iti naan turus putut ataupun hanya iru ineh amah naun rueh namputut. Haiti naan hanya iru 1.000.000 rupiah. Duit putut, namputut naun rueh itamelum inun ngaran. Tambah hangka ineh amah pulaksanai kata tuluh, hangka tumpuk natat. Puang iyuh antuh hangka awe hangka awe tumpuk natat, hampe pang ku iyuh antuh, hene tumpuk natat. Hanya iru, hangka tumpuk natat, batai rawi ruang tumpungan, kata tuluh, duit isa naan haiti, hanya iru, aku puang nareken sa sakuweng duit ni, nareken tenang duit ni. Sa duit, hanya iru, turus putut 1.000.000, dan hanya iru, hangka babaring babila ineh amah pulaksanai kata tuluh iru nen naan duit ni 7.490.000. Jumlah katuluh duit iti hate utang naun rueh. Iti puang utang here ineh naun, utang naun rueh. Hanya iru kata tuluh duit ni 8.490.000 rupiah. Kurang 10.000, iti 8 juta satengah. Haut isa sapida mutur raja sega, amun ami di ma iru. Nah, udi ye hal ina, iti adalah pakai panang putut naun rueh. Jaka nyalah ulun sadi, ulun matueh, akhirnya midi kawan badio burayan, kawan inun ngaran, kawan panci ketel, pakai itamputut naun rueh. Jaman itati, ha iru, tasarah naun rueh. Tagantung naun rueh. Duit ina pengertian ulun ada galis. Puang ada galis, iru pengertiannya ada galis. Naun rueh amun galis pasti naun rueh puang kaiyuh budi jasa ulun. Pengertian ada galis ulun matueh, pai ulun teu ada galis naleu duit inu. Puang berarti kairu, ada. Balalu duit ina aku nyarah ma naun rueh, ina adalah sebagai tanda ulun matueh sayang dan setia ma naun rueh, baik hengka ineh ambah naun rueh, bahkan hengka tumpuk natat, bahkan hengka awe-awe, ulun baarai mihewu ma naun rueh, supaya naun rueh tau tuntung tulus, naun rueh tau maeh hawuang mianak idarangan, iru isa naharap dan naaheng daya kawan ineh ambah pulaksanai kala iru. Jadi natarime ya, sekaligus ucapan terima kasih teka naun rueh. Terima kasih. Terus, aku ina ngantuh terima kasih hengka bantuan pangarawah, tawari, banga, tutu, mama, nelang ma katuluhni. Ekat puang ku tau ngantuh isa per isa, terima kasih ma Tuhan ni. Ini ekat ngantuh terima kasih. Membalasni mungkin hang kemudian hari dan mungkin makai ni karuat, amun ekat makai ucapan terima kasih untuk membalas. Tapi takam pasti naan lagi, kami pihak karaja pasti tau kami ngarawah. Ekat itu yu kami tau membalas. Terima kasih. Tiga. Gaya bebas. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Sekali lagi lah. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Senyum. Sekali lagi. Touching lah. Satu, dua, tiga. Iya, sip. Satu, dua. Iya, tahan, tahan, tahan. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Tahan lah. Satu, dua, tiga. Tahan, tahan. Ya, sip. Tahan, tahan lah. Satu, dua, tiga. Sip, oke. Saling bertatapan boleh? Ya, sambil ketawa gitu, hahaha gitu. Iya. Iya, sip, bagus. Iya, sip. Masih setembang pembuka. Mengharapkanmu Kembali. Sip, satu. Siap. Iya, kami ngantuh selamat kamalem, sa awe hamen berjoget, silakan berjoget. Uga baju nomel ada pakai jaket. Da inun hanyu mununya agung ka baju. Hampan puhet no kadinong. Ada ho. Eh. Inanai ka hanyu pada ikin sai. Terima kasih sudah hadir. Selamat pagi untuk Enawan, ketemu saya selamat langsung. Dalam sukacita luar biasa. Aku di sini selalu menunggumu. Betapa hatiku merindukan kamu. Yo! Jangan kau kira hatiku tak setia. Terima kasih. Mencintai kamu dan selalu mengharapkanmu. Baby, sabar. Aku ini kau ada di sini, menemanimu Ակուդիսինի սալումանամանի բտապահատիկը մռինդու կան կամու գոյան ջանան կալքիրա հատիկու տասաճա մնչին տայի կամուրան սարու մնհարական մու Հեյ! Ակուդի Masih bersama Jeno from Sungai Bakeng. Yo, buat pelaminan Bung Elin. Yo, Bapak Kaniran. Yo, masih bersama abang-abangnya. Keluarga besar yang berbahagia, terima kasih atas hadirnya. Yo. Iya, spesial kameramen JJ Production, terima kasih sudah hadir pada malam hari ini, dari siang tadi sampai besok ya, sudah melayani keluarga saya yang ada di Ulu Tampang. Satu tembang kembali, ada Gaur Guyau, ciptaannya Bung Capu. Terima kasih sudah menciptakan lagu ini dan tenar di Bartim dan di dunia.